Ẹki ne ọ do, ẹki ne I mu ẹmwẹ vbe iye owa ẹre. Ni wọ watch ma, wa na bẹghe ban. Okay. Gha vbe ọwẹ. Ẹdẹ ni, ni yo iwina, before me ke ye owa ẹre, I na dey tie ẹre. Iyọ ghe Becky so married nẹ now. Yeah. Iyọ ọ ghian. I na tie ẹre, I na wẹ settle with Becky. I na tama ẹre. I vbe sẹ owa, there's evidence. Ọmọ gha rre evba. Evidence ọmọ gha rre evba. I tama ẹre. Wẹ settle with Becky. Enu ẹghẹ uwẹ Becky, eni Becky. So I vbe sẹ owa ẹre. Na you have my wẹ ẹre wẹ settle with Becky. Bia mu tama ẹre. Vbe sẹ evba ni, I na ka vbe kpotọ. I na vbe na kpotọ. Ega na wẹ miẹn ọkpa wa sẹ owa ẹre. Ọ ni a le vba ẹre, iran le vba ẹre. Ma understand. Yeah. You know, it is a prayer to observe, man. Ghe ni ya pray, ọ na wẹ egbe yin ẹre vbe yin. Yeah. Then we are pray. Very. Eye Synagogue. Okay, this Synagogue ya ne room. We one more go. Yes, ne egbe na yin ẹre vbe owa ẹre. Okay, right on. Please, guys, share this video. Mẹ ghi spray vbe owa ẹre nẹ. Just one very different strange, strange things vbe owa ẹre. Then the first time, I wa wẹ kede kede, I na kpa ma na gbe ade, wa ma go to pray your again. And then, I go ni ade, na okay, na we are you. Ma na, I na wa viọ anointing water lele egbe. I na viọ stick lele egbe. Wa ye asọn, we na rie owa, ọ ya zẹ kpo wẹ. Huh? Ọ ya zan zẹ kpo wẹ. Ọ ya zan zẹ kpo wẹ. Iye ba gbegbe. Ọ ma ẹvbi mẹ vbi yẹ. Ọ na ọ ghi rhie ogi asọn na to, ọ na zẹ kpo wẹ. Ọ ghi ghe emwi kpa ẹrọ, ọ ghi mẹ mọ bo mẹ ni sele. Ọ mẹ wẹ dede na ki I na rhie water now. I na na rhie water. Na spray the wire. I na spray the bed. Ọ ghi na do bed, ẹ tọ mo yo to to re. Eh, oga. I na. Ẹ na mu yo totọ tata. Me wa ta bed mu in spray ya. I na me to mu a block, a plank. Okay, my bed yo. Yeah. And that's where anointing water lele. Then me na ya ke cupboard ore. Me ke cupboard ore. The next thing I saw is avbe no ye na ekhu, avbe bank, all those things ya, avbe bun ne ọ cupboard ore, ne wa rhie anointing water. That's not, no, that's my band ya. And that's my pray ye ya. Then mission me. A mission me ya wo we. I went there for mission. And ya ye me. Okay. You know, mission where I be, I ban me ya, ni na was go ya fefe. You know, the salty water na tire me. No, when you are not at the time now, ọ na mua mẹ na wiẹ akpọ wa ya, ọ ni sẹ na wa kpọ wa ya fefe. Ọna re clean no. Ọ ma wẹ ime nu tse ze ya ni re wa ya. Ja se gbe na we video toto e, ọ ma ni ni gbe ni gege na ma no ovun. Eni ebo no. Jesus. I na sprigo eya, I na we bi ya ladian. Then I na nọ ye ye ni Bujani. Ọ gha la video, ọ ya wa hun. Ọ vbe ladian ne ọ vbe ya ma hun. Emi na nọ wẹ a, de ne na na khin. Ọ wẹ mẹ wẹ ne na tie bu ni ni. Mẹ ghi wẹ nọ gba yẹn dere. Okay. What did I do? I na wa hiẹ. I na san mẹ gba ni. Right on. So, me ghi yo nẹ, na sa yo ni gbeda ni, ne gbe ama no ti wa ne gbe da. Ne gbe a spray yo. Ena wa, ni na, o ina, e me ya so a put on the name, ma ne TV yo. Me ghi pray. Ọ na wa mo la de, ọ na wa je na kwa na. Be no ni fifth December. Ọ na wa je na kwa na. Ọ na ni ko kina ma no kwa na de yo. Ọ na wa gbe slippers. Ire ola de. Ọ na wa wo ni wọ fọ fi be December o. Ọ fọ fọ. Ere ọ ladian. Mi wa je ladian nẹ. No wa la we kọbọ ju ma bu mo yi. Come, in the first visit or the second visit? The first visit, ọ lele ka spray, eh. But mẹ ghi so wa. So the thing, wa gha mu join mẹ, wa mi, mẹ so wa, wa mu do notice wa mu da lele wẹ. Ina mi na ni. Ọni na ma lele mẹ khian. Ma na so a pray. Awa, yeah, awa. Ọ gha lele mwẹ khian. Ma na so a pray, your husband, wẹ a monitoring spirit, you know. Ọ sẹ wẹ ọni dade for second time. Ọ ya mwẹ akhian. Jesus. Ina wa khian. Ni wa se ba na do vevu cupboard ni ya. Abo bi akhe no mu yo cupboard na do mi ya. Uwe ọmọ ẹ yi. Ina wa spray no ni water lele ya. Na spray ayọ lele ya. Abe call perfume gu wa. A red, purple, red, purple, yellow, different color of perfume or uwe. Ina wa do lele. Ina wa do lele. Ina be sama yọ lele. Ina sama anointing water lele. Eja, why ya sama ayọ lele? Ayọ. Eh, why ya sama? Iye bedroom, ina wa yọ, rọba mẹ bedroom ọghẹ. Eh. Iye, ina wa yọ boy aside. Ina wa sa, ina wa sprinkle ẹ. Ina wa sprinkle ẹ. Eh? Ina wa sprinkle ẹ, ina wa ni ebo ni ria mẹ wa na. Eya, ọ wa ya ria. Ina pa imu na. Ina wa sprinkle ẹ lele ya fẹfẹ. Mẹ ghi miẹn avbe nana ghẹ, avbe rhie igẹ wa mẹ yu. Ina rhie fi. Ina egbe ka, ina egbe de mọni water yọ, ina egbe de fi ba. Avbe uguda ni, ina wa tama yọ vbe ya lele. Kọna wẹ live video, ina sprinkle ayọ lele ni ya. Ena do mu anointing water, na spray lele ya. Ya te uwe, ena na ghẹ, uwe kọna ọkpọn, uwe washing machine, ina spray anointing water yọ. Iyo, ege mi na spray ale lo wa ya te egbe kan ya. Ọ, ye nana wẹ nọ jere nọ tin ta ma na o. Ọ na ya ba lita. Urhukpa na dọyọ. Na na yẹn rre owa. Ina sẹ na urhukpa dọyọ. Bo owa. Ọnii ni a rre underground, ma kẹ ne ọ rre underground. Ni ya ru ẹvbo evba. Ina rre evba, mẹ sẹ ni gele underground ni. Ina deba ne ọ yan wa ghe iran, ọ yan wa iran gha rre evba. Ọ yan wa ni rre evba. Ina wa spray gele underground ni ya fẹfẹ. Ina wa na tẹ wẹ a. Ọ wẹ, ọ ri tuẹ mwẹ na wẹ, ẹ wẹ ni kere. Ina wẹ spray. Ọ wẹ spiritual, spiritual. Ọ wẹ spiritual work. Ọ wẹ another person. A spiritual work, mi na wa work. Well, Italian, my Italian. Italian, really, really Spanish, but my Italian. Spanish and Italian, na like Edo and Ishan. Yeah, my Italian. Ọ na wẹ spiritual, wẹ spiritual person wẹ gha be. Ina wa sprinkle ẹ ni ya fẹfẹ. Then my mind tells me wẹ uwe cupboard, the last cupboard, ina sẹ evba, ina gele khian. Ina wa fi kpọn nọ rre evba ya la dia. My brother, u do ghe different ebo, different charm. Come see things for Jesus. There. Ina wa egbe wa mu ayọ, ina sama lele. Ina egbe mu anointing water, ina egbe sama lele. Ina wẹ, I send you a message to turn against him. Let disgrace enter your body. Let people to follow shame and disgrace. Gẹ akẹti kpade yẹ ti. Gẹ na nọ ya gbalẹ va. Ọna ọgbẹn ni na so ye be. Eni ma re be ba ni. Ọna mu ẹyọ kpa ni a, ni a sẹ ko re be na na. Ọna mu ẹyọ be ni. For Europe. Eni ma re be ni. Bi we ne do re, re do re. Eni de ka be ni. Ina wa we ni, ọna wa sprinkle ẹ, ina. Eni ma wa bun bo. Ọgbẹn na ye be ba, ọna mu eni ni yan. Ọna wa sprinkle ẹ. Wa. Yo, ukpọn na na o. Ko ko bo diba. Ina tu ayọ yọ. Ina sprinkle ẹ. Ina sprinkle ẹ money water. Then abu money. Ukpọn ẹ. Ige ukpọn na wa. Ebe na ukpọn na, ma ukpọn na de na do no worry na. Mo ma ukpọn na do we ma yo do, o ma gbe wẹn. Ukpọn ni gbe wẹn ba we mẹ. But awi yan ma gbe wẹn. Iwa ghi wa lada wa rre nẹ. Ina wa ta, no, anointing water nẹ, ina wa ta ya mẹ. Ina wa fi kpọn ya fẹ yi wẹ, ina wa tuẹ yo. Ke na kpa na ni ke ya, ina wa tuẹ ya yo. Na kpa na ni ọ gele gbe iwẹn, ama yo ẹdẹ. Ina wa tuẹ anointing water. Ina anointing water ya khọ e. Ina avi na ta nẹ. Ina gele sprinkle lele ya. Uwe cupboard ni o. Ya te gbe dukun o. I sprinkle ẹ ya, na wẹ bọ na gbe mi na. Will never function. Abe ya te gba be chain nọ lo. E koko nọ gba yo bọ. Ina sprinkle anointing water lele ya fẹfẹ. Eya. Uwe cupboard ọghe, I sprinkle uwe cupboard. Ọzọ ti me so me mi ni ne. Yeah. Yeah, I have to. O wa ni ya me zan zan yin ti no wa ni ya. Ayọ ke na le ba e. Ina do ya anointing water lele ya. Eni to ya ba me. Ya. Ne wa do wa, ine tone wa yo sa ya, se gbe ba ko ni tone ya sa dan. Ne ma e. Ene no kan shock de, ọ shock ni ta ma. Vbene ta ni ọ shock yen, idu idu kpo wa ya. Ọ ma yen. Ọ ma yen. Then, a ghi do ya fẹ fo nẹ. Then, all of you dey uncomfortable with me. All of you 2 days ago, mẹ wẹ hian. Mẹ ma kẹ o. Ina days wa gbe na ba yin 2 days ago, wẹ hian. Gbe. You know, days. 5 days gbe. 5 days. We 5 days, no, yeah, we, I want you 2 days ago, we here. Oh, yeah, two more for. Me, I was only about we here. Me na kana, i na do mote me, i na do miẹ sign wẹẹ cousin mi na wa tene, i na do wa me, o gba Sunday too. I na do wa me, ya me do wa me. Ya me do wa me, na me, o do wa me. Mẹ na gha fi boy prayer. Ọ na gha de, na gha mu gidigidigidi, na gha de lo bi. Ma se yo me. Mi na gha, because you na gha mu be line e video. Ọ na gha fire prayer ọ gha se. Mẹ na ma no TV yo. Mẹ na gha fire prayer ọ gha se. Eno na vbe one whole, eno na whole Juma. No one of them gbe. Ah, you know, so I can't say old money. You know, so I can't say old money. Very old money. So I can't say. Na kha na ye guo yotọ na ọna ye nọkhua. Ẹdẹ igbe. Ẹ na mẹ na we ya le ba yi. Wi ye ko se ko nu le ba yi, ko tobọ le ba yi. Tobọ le ba yi. I na we ya, i na we, ọ le to lu mẹ yotọ. Ọ le stew le mi ya yotọ. Ma gbe le ni. I na no gu mẹ make e ze. Ọ ni make pounded yam. Ọ we no, no ya we. I na ghe me ti wa ro wa. Ọ we ya le ba gi me. Me ti we. Ama wa ma ni make pounded yam. I na wa try, i na ti water na. I na wa try wa me ni ya we. So wa tu we wa sa ba yi. We dedicate e, o pray yọ. I na sa ba yi. Mẹ na no, anyone who can be gbe, na we let all of them purge out. So that by purge or by physics or by spirit, no gha go out. Maybe I will talk, I don't like konyo. Ọ ye kpo na fiobo eva, ọ si bo gedegede. Ọ na ye vbo vbe irẹn rhie. Me no try go there for. Irẹn ni u. Kere ni ẹre ni ọ ma kpẹkẹ na suẹn apọjẹ ẹre. Vbene irẹn na nọ kan shock vbe na. Ẹkẹ na suẹn apọjẹ ẹre. Ima ẹre te ẹre ko, apọjẹ ẹre ko. To, don't know me tobọ le. Ẹ mọ lẹ. Ẹ le ni nu. So, ẹkẹ na suẹn apọjẹ ẹre. I na ghe. Ẹkẹ gbe na suẹn atọn. Na dẹ paracetamol ne, na dẹ packet of paracetamol. Me packet lele egbe ya mu ni. I na mu ne, ya no ghe no. That may stop him back. Then after, me use Vaseline ya ni, me spray ya ni. Me make ave boni ya fẹfẹ. Every day ya fire ave boni ya. Ẹ ma ya write prayer. Ma na sẹ prayer. Ma na fire ave boni ya. You know the me to ya keje ma. Ekeji wa bunu ya keje ma. Wẹ a lẹ ne wẹ na re. Me ghi de, me na dẹ ni. O mu yẹn mẹ. That very night, that very day, me kpakpa. Phone ne jogu me gie. Before then, iye ghi si awa. Ọ vbe ne we, we mi amu vwe egbe, mu ke we mi mu vwe egbe. But you got that well, well, well. You be spirit. It moving. You be spirit. It moving. Only you got. So very day me ka wa spray ya ni. Mi na wa ri mi. You know what I mean? You go, but you want to walk all black. Ọna yo ni ya wo ni e sword ni ogo ni e sword e. Ọna wi ji ni dede ya ni. Ọ na we, ah, ai ju e, ọ na we na. No. No, we na only forgive me. I na wo sunu. Na da obọ e. Owo sa ye mere. I na we, ah, sa ye mere. Me ni, ọmọ te ni e ma me. Mi na na mi ni e. Ọmọ te ni e ma me. Imi na na mi o. Ọmọ te ni e ma me. Owo sa ye mere, na wa sa ye mere. Owo ni wa si efa Victor. O la wo wo. La we si so de na ya na. I na we, owo ni kha ma e. Owo wu ku okho. Owo no ya gbe egbe. I na na, ima na ta ma e. Ọ no do yi je eboyo. Ọ no do gbe egbe, no gbe ne egbe no bi je. Bi ko no ko ni a le ru ne. No ba. Ọ khian rhie okhuo ne ọ gha le yọn gẹrri. I na vbe tama ẹn. Eh? No. Then the second day, after the prayer again, egbebe that man, egbebe pray prayer, prayer me wa o. Then egbebe that same woman again. Ọ na egbe rre, ọ ikpagbe na otota, ọ na otota. You know what? You know one thing? You know, do what you know, you hear what? O no marry. You know, me no see myself with you. I gha ba we, oghe ladian do you win iju ebe ra. You win the demu you want ya fe boyo. We no boy. I na we ju ebe ra. I na we i ne ya mi ju no kuwa. I na we mama. I na we now. I na we. Oh, mama la, you don't want to know. And integrity with that man. No, I not look this thing like joke o. Eh, joke o, eh, joke o. Because you never jebo wa gui. Before you know it, another is all a jebo. Bẹẹ. Right on. Ọ, ẹ i ni u sacrifice o. Sacrifice o. I na wẹ iran gualọ okhuo ne a ru ne. I na ye tota. Tini ka se ta ke kpa vba re. I na wẹ iran Becky. Ọ ghi ya ghi nọ ne ọ ma rre nẹ. Ne okhuo ni dẹghe wẹ with ne okpia ma nọ. Ọ na wẹ du wẹ ma rre na wẹ, I ma dẹghe ma vbe wẹ. Ne ọ wa vbe Becky, ẹ i dẹghe ne I ma vbe wẹ. Wẹ iran ma vbe wẹ o. Na wa vbe Becky, ẹ i dẹghe na yin Becky. Na wa vbe ni tinu wẹ yin. Ọ wẹ ma, ọ wẹ vbe ọrọkpa. U betray ẹ ne, but me betray nọ khin. But emwi mẹ na tama wẹ na. That's the next guy mẹ na. Ne le jabe wa na vbe rre ughu vu nọ e. Abe wa na ma wa o ni. Bi jabe wa yin o. Ọ na rre ughu vu na we ni help you. I get talk keji yẹn. Ọ na viẹ. Na wa ubi ju o na bi abe wa. She fast talk. The woman time. Ọmọ egbe kere, ọmọ egbe, ọmọ egbe gbagba. You know, ah, ah. She, ikeji, ọ wẹ ikeji ena nọ. Na uwẹ na don we keji. Wẹ a keji mwẹ e. Ẹ wẹ sẹ nọ, sẹ nọ wa vbe unu mwẹ wo. Ẹ kpọ mẹ da wa gbọn. Mẹ nu ba ni ma vbe fra ke khọn ye mẹ Becky. I na vbe sit vbe owa ẹre na ya ine Becky. Ne wẹ iran eva na gha react that way. Na ru eva na na gha ghe one Becky. Two, Abiyowa. Ne I ma Abiyowa ba o. And ma me picture e. Ọ picture Abiyowa ma me ne ma o. I ma picture Abiyowa. But eni miẹn nọ. Eni miẹn tama. Ena wa, I don't know, Ijobo. I Osayemẹrẹ. Na, Iju ẹwẹ, ne ọ wi Iju ẹyẹ bi. Ọ wẹ Osayemẹrẹ, ọ wẹ rre Ijobo. Ma eze ta, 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 wẹ, forget that one, wẹ, ka mi do Osayemẹrẹ sha, forget that one. Na sọ vbe Ijobo. Ọ vbe tota, ti a kpa na ka mu eni yẹn. But ọ ma wa yin yẹn vberriọ. Te na vbe do mu ẹre ne ovbi yẹn. Na wẹ okay. Ma na do, ma na, ọna ma na wẹ do call me Becky. Wẹ i tell me Becky ma yẹn, every time, every time I tell Becky ma yẹn, na wẹ. Iye the reason they go na go to Becky nọ. I na gha tama yẹn. Then that very night again, imagine, my wife nọ do at me. Can you imagine my tower? You know, ọna wẹ, se Becky abi, ọna de Becky dia zenu wẹ ya. Ọna de Becky wẹ na ya, Becky dia zenu wẹ ya. Ena, me, I don't understand you o. Ọ ma te ni ma wẹ, wa ta wa ya wẹ ni, emwi ogiẹ, na wẹ na emwi ogiẹ. Ikhuo ne u khọ, iran wẹ ne u wa sẹ gie okhuo. U do khuo ne u khọ. Na wẹ ne I miẹn ni khin. Ọ wẹ bọ ne a te ni, ọ wẹ sẹ ni, ọ wẹ, iye gba wẹ ni ya gba wẹ na ni body body. Ọ kpọ wẹ i, ọ wu nu yọ je. Ena egbe like cupboard. Ige kpa wa nene, ena egbe like cupboard. Ena egbe duoi. Ena do zan zan. Ena egbe do mi ma vbe ni mo ka mi, this me I sign. I na padlock na kui, na do vbe kui ni ya. Ughuẹ, ughuẹ. Ena egbe do spray, ena egbe do mu ayọn yọ, ena egbe spray yẹn. Na wẹ, emwi ẹ wẹ ya ke gbe na. None of them will stand again. Ẹ ghi stand lai lai, na wẹ ẹ ghi stand. Then that very evening, ya kpa ni nia. We re, ọ wẹ na do mu mwẹ, we gha rre party. Ọ do mu mwẹ akhian. Ma do rre party ni. Ma gha rre party ni. Ine nọ gi ma wẹ video vbe owa e. Vbe gha van. Nọ gi ma wẹ video vbe owa e. Ọ wẹ na, ọ wẹ, even though we wẹrẹ ogie na, me wa make just dey your house. I ma dey hide. I ma dey hide. Ọ zun a yin o. Ẹ o, ẹ wẹ video vbe owa e. I ma na wẹ video ni. Ọ sẹ yin, yin, yin. Ẹ fu gha do mu re nọ yi me ya ẹ wẹ wọ. Ọ na wẹ ma o nẹ. Ne iran do saga wẹ. Ọtọ ma tu yẹn nẹ. Yẹn na saga e. Ya Em, de fi. Me ma wa no fi. You know, make saga me ya go on. Anyway, ah, if na that one, they wan saga me, no be say the saga don all of us dey. Na him they saga me now. No, we know. Then anyway, the marry cool. Yẹn wẹ vbe iku. Yẹn wẹ, yẹn wa dẹkun mwẹ vbe iku. Iyẹn wẹ vbe iku, iyẹn wẹ, iyẹn wa dẹkun mẹ ne club lead week. Ne mẹ wọ ni. Ne mẹ wọ ni. Wẹ vbe owa wẹ. Wi iro wa wẹ. Then you want to your me we. Friend. Uh-huh. As your girlfriend and boyfriend. I ne nọ wẹ wa. Nọ wẹ wa. Nọ the live video wa. You know where we can now where. If you can now video ni. You know where we are. Ma ko the video ba, ọna wẹ nọ. Ima ọna do saga wẹ, ọna sọ ayin yan. Fa ẹlẹni, you know, nọ gwa anyhow na, nọ zuo azuo zuo na. Iye obe me ya gwa gwa. Nọ gwa azuo zuo na. I me na block ye egbe na yin na. Wa me kana reach me. Nọ gwa anyhow na. Nọ zuwa, ave nọ, ejule te kia ta nọ zuwa. Ọ ye si o egburu, ọ ye mu obọ gbe vbe iyeke. Wẹ mi ayan ni ya u. Mu obọ gbe vbe iyeke. Ọni ne ekhue mu. Wẹ gha mu nọ ya. Wẹ na ti mẹ wẹ dede. Vbe ni na ti wẹ dede wẹ, wẹ ya de yẹn ghe wẹ sẹ nọ bi yẹn. Ekhue mu wẹ, wẹ agbọn jẹ ta mọta. Mi a nọ ọta na jẹ ta mọta. La de wẹ, wẹ kpe akọn a. Jẹ ta. Wẹ ma kpe akọn a. A jẹ ta mọta. La de ye Tracy, ye ta bi ni ye Tracy. Nse don Tracy kia kan. Wẹ ma kpe akọn a. A? Nu tu gu vbe agbọn, nu sa lọ ikpa ba. Na wa bẹ hi wa. Ogun yẹn wa. Ogun ọgbọ yọ ta mọ ta wa o wa, wẹ ma kpikọ. Uwẹ no go, uwẹ no go mu gan, uwẹ no go si na wa mu gan. Basika wo mu gan. Ọ wu ewe, ọ wa basika wẹ nọ, sikan, sikan, sikan. Uwẹ ne ọ khian ma nẹ. Wa guọ wa. Ẹ dee dede. Wẹ a ti mẹ jọ, ni kpo ji mẹ ya jọ wẹ, ino wa, ẹ wo bi. Una yo bi gbo ya khin, kebe ke na, kebe ke na ga ya khin. Ya khin ovbi Ẹdo. Una ya mu ẹvbo figi. Wa gbe o. Aye gbe, awo gbe ya gualọ. Awo gbe ya gualọ. Iye gualọ mẹ re. O, investor to, iye ko so gbe ni a. I ya gualọ, I ma gualọ. Ọ i yan nẹ, I reta, ọ mẹ reta video wa, ọ mẹ ya, ọ mẹ te ya tete nẹ. Ọ wẹ every time te ya tete nẹ, I gualọ mẹ re, I gualọ mẹ re. I ma gualọ ẹ. 3 months ọ ya yan mẹ. 3 months ọ ya yan mẹ. Last year, wẹ, sọma gha nọ. Ọ na wẹ je, what's the name of it? Vbe Italy vba nọ, na wẹ je, mẹ ke mo se wẹ je. Ya je ni ẹvbo ni re ba, Italy vba nọ. Na wẹ ya mi ọnọ 5 days yẹn gbe. Ye I call me ba so. Well, you know, wo ko. Na wẹ a. Ẹ wo ko gan background na. Ọ wẹ, okay, ọ wẹ te wa ya tu aro si yẹn. Ọ wẹ ni na, ni na gbe se about 2, 3 days yẹn gbe ma yẹn. So na wa me, ọgbẹn ọkpa ni wa wẹ re, get wa be amo se, na wa ni, no wa la ẹdẹ gui. That was summer last year. Ọ na wẹ 5 days, 5 days ọ wẹ yẹn gbe. Ọ na wẹ 5 days yẹn gbe. That's the mama. So. Hey, mama G. That's the mama. Okay. So, eri ma wẹ ya, ma wẹ ya rọ. Deni eri do ata lọ ni tie. Eri ma mi nọ rhie e, a ma mi nọ rhie e. Uwẹ ho hua. In fact, mi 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 ate bọ nu wẹ. Ire ta gbọn tẹ ni ma kpikọ nọ ho hua. Madam si na kpikọ. Si na kpikọ, ne ma kpikọ. Akpikọ less. Akpikọ less. No hua, wa sun wo ji ta gbọn tẹ. A gua bẹ wa. Ẹ bọ no se no gbọn ya no se no pa no se no ku. Uhun aya mo ji ta gbọn tẹ. Uwẹ akpikọ less. Uwẹ akpikọ less, wẹ ma kpikọ. Mo ta mu wẹ ne u ma kpikọ, u ma fu hu. Azagba zẹ yin. Ọ wa wẹ bogie. Wẹ ne wi mẹ ni ya wẹ, u wẹ se fiẹn vbe otọ. Amu go yugo huan. Ọ wẹ ya mu go yo hu. E wẹ ne a su nẹ. Uwẹ akẹjọ akere. E jẹ tari ọzuọ la wa. Ilẹ kiri ọzuọ la wa o. Ọzuọ re la wa ọzuọ. E ma bule, akpa wa bobo. Uwa iva a salọ nẹ kpa ba, a vbe wo bi emwi. Ibi emwi nọ kuku, a ye gba mu uwa iva, uwa iva a wọ wọ. Ọ ha mu yi damọta. Ọ ha mu ẹ. Una yo vbe gbo kebe ke na ga. Una ya khin ovbi Ẹdo, una mu ovbi Ẹdo yo ru. Una lo akpa bi di figi. Una ya, una ko kpura te figi, egbe mu wẹ. Egbe mu wẹ. Dede ne ọ hua. Wa gbe ogun gbu ẹ, ni gbe ga no gogo. Till today, bi ya wo ka ne kere yo wa. U ye yu we follow up. U ye yu we follow up. No ma no we bo. No ta ma me, no ha ka ma we bo. Ene na mi ogwa. Bo ni ogwa ne ko ko no ere. Ọmọ ka ma me we. Ni ka ya. Ọmọ yẹn, really no ya wu. Ọmọ ni e u ta me we. I want me trust you. Ọ wa only trust. No akpikọ less na, no hua na, akpikọ less na. Uwẹ zuwa. Wẹ ma wa we go wa akpikọ less. Akpikọ less. Uwẹ na basika. I wẹ tu zuwa ye ke bi u gbe o. O de gu imu na yu ogun. E ku emu. Ere mi na. Mama mi no mu na ghi lo. E ma to no kuse. Ọmọ mi wẹ, ẹ jẹ wẹ, ẹ jẹ wẹ, ẹ ri ma, to fear nu ẹ, wa su hu wu, iwe na ya gie wa si. Fun ẹ, ẹ jẹ wẹ ni ki ri ma, wa gbe o, wa ughi eke, bẹnu ughi eke na, wa ughi eke, wa zu wa, wa gia gha. Ọ wa mu gbe, ma wẹ mu ta, wa gbe gu gbe gua. Wa vbe na mu ta gu me gua, ye ma, ye ma ye mẹ, ise nya wa iva. Agbẹnagbẹn wa iva. Agbẹnagbẹn wa iva, wa iva to hu, wa iva wa. A wa bẹ wa iva wa. Ọ wẹ, eri ya na wẹ, eri ma, eri ma, a ti ku gwe. Are you not ashamed of yourself? A very woman like you. A useless and nuisance mother like you. You know, abandon person in Nigeria for 30 good days, man, you are stupid. Akpikọ less. O, na basika. Wa guọ wa na, wa guọ wa na, we na mati gadu. Wa sale pa ba. Ogun salo. Oya wa. Wa na yes, ya mo gbe we. Ọnọ na, ya wa, imi wa mo gbe. Mo we no. O si mi ati enu we. khin. Yes, as ọtẹn vbe a gba yo, mi mẹ sẹ gba yo. Ọtẹn je na kua na yo. Ọtẹn vbe a rre owa ọmọ zuọ. Ọ na sẹ ẹvbo eva nẹ, wẹ ye owẹ na si bata nẹ. No si bata nẹ, bata, na bata gba wo wa. As slippers wa nọ. Ina wa si ẹna wẹ nọ viọ. Ọ zẹ mi yọ, mẹ wẹ ọ zẹ mi yọ nẹ. Ẹna wa mẹ na wẹ nọ viọ na ya mi. Mẹ mẹ tọ ma ẹna. Wa yẹn vbe ẹna. Wẹ si mama. Akhuẹ. Ẹvbo ye bun. Mẹ wa tẹne ju ta gbọta. Ndo wa bo họ ni. Akhuẹ.